Tơlơi ră ruai anai, čang ƀing ta hmư̆ tơlơi sĭt mơ̆ng bruă ƀing lĕ čar ƀing ană negara. Tơdah ta ƀu ngă ôh, jing lŏn ta ngă đôč lah. Anai lah khŏm ngă tui. Khŏm čă tui. Yuan ñu mă sĭt lŏn ta. Yuan ñu mă sĭt lĕ ta. Yuan ñu mă sĭt tơhmang ƀing ta, pơdjai ƀing ta sĭt čơmĭn. Hiư̆m pă ta ƀu mĭn anŭn. Tơdjai ƀing ta. Ta ƀu hmâo tơlơi hơget hăng ñu. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu. Ñu rai tŭ pơ tơgŭ ta. Ñu mă ta. Pơdjai kơ ta nao sang tŭ, sang mơnă. Tơhmang kơ ta, sang mơnă, sang tŭ. Biă ta ôh, pơdjai kơ ñu. Yă. Ta ƀu mĭn abih bang ƀing ta. Anŭn hơget ta hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Ta ƀu hmâo ôh tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Tơdah ta hmâo hơtăn. Ta ngă lĕ ta hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Anai ta ƀu hmâo ôh tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Ta kăn tơl ană ñu pơ Hà Nội ôh. Ta kăn tơl pơdjai ană mơnuih ñu pơ Hà Nội ôh. Ñu rai pơ ñu, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu rai pơ ñu. Hiư̆m pă ñu ngă ƀing ta, mă lŏn ta pô, pơdjai ta pô. Mă lŏn ta pô mơ̆n. Krư̆ ta pô mơ̆n. Anŭn ñu yang lĕ Yuan tlĕn, yang sat, tơjuă sat, ană ƀôn sang. Tơdah ƀing ta thâo hluh mă bruă tlĕn anai. Ngă hiư̆m pă ñu ngă ta khŏm kuai kamra. Khŏm pơdah đĭ. Anŭn, čih čang ƀing ta. Ta ƀu mĭn lăng, abih bang. Ană čô ană čĕ ta hmâo mơ̆n, tơlơi pơdjai kơ jing ƀing ñu. Ƀu hmâo, tơlơi pơdjai kơ jing ƀing ñu. Tơdah lŏn ta, ta mă lŏn ñu, mơ̆ng Hà Nội dêh, lŏn ta pô. Ƀing đôč ta pô hmâo, hiư̆m pă lĕ ñu ngă kơ ƀing ta. Ñu mă krư̆ ta, pơdjai kơ ƀing ta. Ôi, tơlơi hua ta, ôi, tơlơi dro ta. Tơlơi dro kơ ta mă bruă ngă hua kơ ƀing ta. Ta hmâo lŏn, ta dưi tơdip, ta ƀu hmâo lŏn, ƀu dưi tơdip ôh. Yua kơ ta hơdip, đưm lĕ dih lĕ, ơi amĭ ama ơi yă ta đưm lĕ dih. Hmâo lŏn ta čem, đe sa la pô. Čư̆ đai, pla tông hăng ta. Anŭn, jing tơlơi hơdip tơ mơnuih ta. Jing hmâo lŏn, jing tơlơi hơdip. Mơ̆ng ta dơ̆l lĕ pô ta dơ̆ng tơlơi hơdip ta mơ̆n. Kơ ta đa lĕ tơlơi hơdip mơ̆n. Đa mơ̆n ta djơ̆ čoh sai lĕ anŭn. Sai lĕ kơ ñu anŭn, soh kơ ƀơ̆ng sĕt, bui, bui ƀơ̆ng anŭn. Mơnuih ta anai, hơdip, hơdip mơ̆ng lŏn sa anai, biă lĕ. Hơdip, hơdip, hiư̆m pă hơdip pơhŏt. Lŏn, lŏn ta tơjuă. Hơdip pơhŏt, hơdip ta tơjuă. Anŭn yơh. Ta thâo pơmĭn lĕ, tlông anai lĕ lĕ. Hiư̆m pă lĕ Yuan tlĕn ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu pơtih. Hiư̆m pă ñu mă abih bang lŏn ta. Anŭn ñu čơ tu sa tu đe đe kăn lŏn ta dơ̆l lĕ gơ̆p ta hă ƀu hmâo lĕ. Kơnang lĕ mă. Lŏn ta dơ̆l ta pô anŭn ƀu hmâo lĕ kăn anŭn. Yua ta ƀu ngă tui bruă jơlan anai. Jing lĕ lŏn ta dơ̆l ta pô kăn ƀu hmâo lĕ. Kơnang lĕ. Ta anai ta hmâo tuh, ta ană, ta čô, ta čĕ, ta lĕ gua ta dêh. Yua hmâo ră lŏn ta dơ̆l ta pô ră. Abih lĕ lŏn. Anŭn yơh. Ơi khua mơčăm ñu dŏ hră rĭ anai. Tơdah Yuan ngă kơ ta, ta ƀu ngă kơ Yuan, Yuan ngă kơ ta mơ̆n. Anŭn, ơi khua mơčăm lĕ. Hiư̆m pă lĕ Yuan lĕ, ta ƀu kơdơ̆ng lĕ ñu, ñu kơdơ̆ng lĕ ta, hiư̆m pă lĕ, ta ngă lĕ, ta khŏm kơdơ̆ng lĕ ñu ƀu lah. Ta hmâo NATO ôh, lŏn ñu pơ Hà Nội dêh, ta hmâo sua ôh, lŏn ñu pơ Hà Nội dêh. Ñu rai pơ ta, ta khŏm kuai kamra ƀu lah, khŏm pơdah lĕ ƀu kơ̆p tơ̆ kơki ƀă. Anŭn yơh, ta ƀu ngă, ñu ngă kơ ta mơ̆n, kơnang lĕ mă. Ñu kiăng kơ ta hmâo mơ̆n, kơ̆p tơ̆ ta ñu lĕ đất không phải đất của người dân, đây là đất nhà nước, ñu lĕ. Nhà nước bảo vệ, ñu lĕ. Kơnang mă, bruă anai. Kơnang mă mơ̆ng anai ană pơdăp kơ ƀuh lĕ. Anŭn yơh. Ta, Yuan lĕ ta kơdơ̆ng, ta khŏm kơdơ̆ng lĕ lĕ. Tơdah ñu. Ta ƀu kơdơ̆ng lĕ. Ñu dŏ lĕ ta mơ̆n. Ñu ngă hloh, hloh ta mơ̆n. Ñu ngă čang ta hloh. Ñu tơkăn lĕ lŏn ta. Ñu tơkăn lĕ bruă ta. Anŭn ƀă ñu ngă hiư̆m pă ñu lŏn, lŏn ta ñu mă abih. Lŏn ană plơi pla ta dŏ mă tơlơi gơget ñu mă abih. Anŭn mơ̆ lĕ, ră ruai ƀing ta. Tơdah ta thâo pơmĭn lĕ, ta thâo pơmĭn. Tơlơi anai tơlơi kâo ră ih đôč, tơlơi pơdah đôč. Kơ̆m lĕ ta tui tơlơi lĕ, tơlơi kâo hiăp anai djơ̆, tơlơi hiăp lĕ. Yơh, ƀu djơ̆ ôh tơlơi hiăp anai, jing tơlơi pô. Bruă anai lĕ tơlơi hlăp rŏn jua. Yua hơget, ta pơmĭn lĕ, lŏn ta, tơlơi dro ta, sĭt biă mă, lŏn ta, tơlơi dro ta. Biă lŏn Yuan anŭn. Yuan rai pơ anai ta ƀuh tơlơi ñu, tơlơi mang ñu. Ta ƀuh kơ anŭn, tơlơi mang ană anai, ană čô ñu pơ Hà Nội ôh. Ñu rai tơlơi mang ană anai ta, ană čô, ană krư̆, ană mang. Anŭn pơdjai. Anŭn ta dưi pơdah dih mơ̆n. Hiư̆m pă ñu ngă kơ ta, ta ngă kơ ñu lah. Ñu ƀu ngă kơ ta, ta ngă kơ ñu. Anŭn. Ñu ngă kơ ta, ta ngă lah. Ta ƀu ngă ñu, ñu ngă ta mơ̆n. Anŭn yơh ta pơkuai kơ ƀră, pơtă đĭ, ƀu kơ tơi đĭ. Brơi pơkŏ, ƀu kơ phiên gin. Brơi pơkŏ đĭ, pơkŏ, brơi pơkŏ, ta mă čăm, dŏ ƀu kơ tơi đĭ. Anŭn, ñu đĭ nao ƀu kơ tơi đĭ, ƀu đao ñu brơi kơ tơi. Kơ tơi kơ ñu win phŭt, win pơtŏng. Đĭ nao ƀu kơ tơi kơ ƀră yơh, pơtă, pơtă laih. Anŭn yơh pơhiăp mơ̆ng ta. Samơ̆ gih kuai. Gih anăm ƀuh ôh ƀô̆ gih anŭn gih kuai anŭn. Anăm ƀuh ƀô̆ gih ôh. Či gih kuai anŭn, gih kuai anŭn pơnăp tih. Kuai anŭn pơñu tih, anăm ƀuh ƀô̆ ôh. Kuai pơñu jing anŭn lĕ, jing lĕ, anăm ƀuh ƀô̆ gih ôh. Hă, gih kuai ñŭk ƀô̆ čun yơh. Gih anăm kuai ƀô̆ gih. Anŭn, gih prah pơkŏ, ƀu kơ phiên gin anŭn. Kuai anŭn mă mơ̆n, ƀu kơ mơ̆ mơ̆n, kuai. Kuai anŭn. Ơ, i anŭn. Mơ̆ mơ̆n kơ đăt lu. Jing anŭn, ơ, i mơ̆n gih ĕp, ƀu kơ đăt. Ƀrô gih. Kơ đan kơ pơdai kơ jăp ñăn. Gih brơi anai kơ prah đĭ. Kuat ă. Prah, prah đĭ rŏ kơ blŏng anŭn. Anŭn yơh kơ dơ̆ng anai lah, kơ mơ̆ng anai ta, mơ̆ng anai pơhiăp mơ̆ng anai ta, tơlơi kơ ƀră yơh, ƀă tơlơi, tơlơi kơ kơƀah mơ̆n. Tơlơi ră anai. Anŭn yơh kơ mơ̆ng anai.